Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, kite lanjut mien dialog te, kuingeten ku kite bebewene, judul si kite ceraken kelem ni tentang tradisi reraya i masarakat Gayo. Ini sebagai perbandingan nge iseder ni Ibu Hayati ni antara i masarakat Jewe ine ge, masarakat Jewe, kebetulan keluarga ni Ibu Hayati ni ari one, dan lagu geh kene Ibu Hayati ne dele pe ilen cerite-cerite tentang keluarga-keluarga len. Kendatipun kite berbicara kelem ni tentang kune sebenarnya tradisi wan masarakat Gayo, kite mencoba untuk membandingkan ge, membandingkan ari sisi pengalaman te, kemudian ari sisi penengon te, kena oya mungkin kite-kite si i umah pe merasa kepingin, merasa kepingin murum urum cerite ni kami ni, kena oya nomor telepon si ara i layar kaca wa tetap munampi ni ama urum ine-ine si ara i umah bewene, kena hana, karena diskusi nte atau cerite nte mujadi lebih gure karena pengalaman nte ari daerah len pe masing-masing, kemudian ari keluarga len pe masing-masing. Kena oya penting kite ceriten kelem ni, kati generasi mude nte si menonton Aceh TV ni meh betih, kune kase lagu geh kene Pak Samsul ne ara mangan kuih. Kemudian ara tengah silaturahmi lagu si kite ceriten ne, bahwa lo pertama, lo kedue ni menjadi penting sebenarnya i wan murip te, ketike kite i wan reraya. Enti kase, lo reraya ilen nge muke pante ke, betul ge. Enti lo reraya pertama ilen nge ara i Bur ni Telege, nge ara i Lancuk Leweng sana. Enti masuk ku tradisi-tradisi modern lagu oya, ike kite perin salah kase bengis jema, gere ke. Tapi perasaanku gere betul si kite bueten oya. Kena oya mungkin diskusi nte menjadi lebih gure kase ketike ama-ama rum ine-ine nelpon ari umah, kune sebenarnya si male kite ceraken dan hana si upaya nte si turah kite bueten sehingga tradisi-tradisi si wan masarakat te ulak mien ku sedenge. Boh mi, mungkin Bu Hayati, kelanjutan mien oya si cerak ni Bu Hayati ne, bahwasanya ni urang Jewe ne alam-alaman penting ge, umah gere dalih laga, mungkin mubalik urum kite, kite umah penting laga, alam-alaman nguk kucak, keta. Cube Bu Hayati. Jadi kemudian si nguk kite kembangkan kin masarakat Gayo, karena kite urang Gayo ni nge dis lagu urang-urang len ni, nge berpencar di seluruh daerah, gere ke seluruh denie. Tapi dalam satu kata, mereka rindu ulak ku kampung halaman. Apalagi penge lagu Tawar Sedenge, gere ke, pasti rindu we kin kampung halaman. Tapi rindu ni, si nge dele kengon ini, we gere memberikan imbas yang dele terhadap masyarakat Gayo secara umum. Karena bese, ike ukur-ukuran umur kami jaman, ke beluh kuliah ku Banda Aceh ni, wa tetangga wa, ari mersah, ari masyarakat mersah, anggota-anggota pengajian, ter 2.000 nosah ongkos te beluh ku Banda Aceh ni. Ara si nosah lede, ara si nosah tomat, ara si nosah jepang, ara si nosah gantang, ara si nosah oros. Kati kubuge hana, bibit-bibit masyarakat si lagu nini ulak ku kampung halaman ini menjadi jema. Oya harapan masyarakat i Gayo nte. Tetapi setelah kite berhasil, ulak kite hanya sekedar membahagiakan keluarga besar te, silaturahmi te terhadap tetangga te kurang, dan ku mersah pe kite nge kurang. Ya, karena ini si karena menganggap mersah ne mungkin masyarakat kampung, betul. Mersah ne seharusnya kite kembali ke masyarakat ku mersah, biar pe waktu nte walau opat lo yone, kembali ku mersah, hana kebutuhan masyarakat mersah ni. Kune fenomena i masyarakat te seni, hana si nge berubah, hana si gere pas i pikir ni ama-ama ine-ine. Kite seni nge harusnye memikirkan lagu noya. Karena si kite nge merantau ni, nge dele mungkin kite baca buku, nge dele kite engon pengalaman-pengalaman si nguk kite bagi, hana si nguk kite bagi ke masyarakat te. Kurasa momen reraya lagu nini, di samping silaturahmi juga kite saling memaafkan. Nah, budaya saling memaafkan ini, kuneh pe salah te kule, dosa nte kule, turah kite akui. Nah, gere ara sara umet manusia pe, apalagi urang Gayo, tradisi saling ike tiroe maap, gere ara perine, yoh, gere kumaapen, gere ara. Ya. Tetap imaap ni. Boh mi, Bu Hayati, para mi sambungen ini ku Samsul mulo. Artie ke lagu si ceriten kam ne, jaman ketat-ketat pedeh. Artie jaman kuet pedeh tradisi-tradisi si ara i wan masarakat. Si mungkin lagu kene-kene seger cube ko kera. Seger pernah iundang ku Toweren, kemudian besituri one. Kemudian kire-kire tradisi oya hana kati muloi gere ara neh juga, no. Ya. Mungkin tradisi oya mosop, ya, seiring urum perkembangan jaman, perkembangan teknologi informasi, ya, kemudian juga mungkin hana gerale, transportasi nge, hana gerale, nge mudah, komunikasi nge mudah. Jadi mungkin ada perasaan agak hampir gere perlu neh hana berhubungan urum, mungkin noya. Kemudian juga mungkin, hana gerale ya, tengaha ke momen-momen mudemu lagu oya ke langka, setun seger. Mungkin seni kadang dele momen si nguk mempertemukan jema bewene ni. Kemudian juga seni si paling ara tradisi kite si gere bewene ni masarakat di luar Gayo ara, tutur. Jadi tradisi tutur ni turah kite tetahi mien. Jadi ke kite perin pun gere perlu ne ari pihak si. Gere ara penggunaan ni. Gere ara penggunaan ni. Ke kite perin impel nge paham jema. Jadi ini mungkin hana gerale. Gelar-gelar ya, gelar ni. Turah tutur ya, turah kite tetahi mulo. Dan oya ara hubungan ne urum, jadi oya gere ara sekedar tutur, tapi ara implikasi i balik penggunaan tutur a. Kemudian juga sara tradisi si lagu ling kakak nine, tengaha waktu kakak beluh sekulah ara tetekeken ngerti. Jadi ara tradisi eteng-eteng iyak kite. Eteng-eteng iyak. I tradisi eteng-eteng iyak ni, apabila ara anak jema si sekulah secara ekonomi ama ine gere mampu, ara tetekeken ya. Ara tengku-tengkunte tengaha beluh we ku Padang, beluh ku Awe Getah, hana gerale, we gere mampu, ara si menjual koro, ara si menjual rom, demi kin belenye. Pas ulak we ari ranto, we gere hanya milik ama ine, tapi we milik masyarakat. Ati ta ulak, nyosan beras kin we. Jadi we pe merasa bertanggung jawab bahwa aku nume hanya milik ama ine, tetapi milik masyarakat secara umum. Nah, jadi tradisi ini ke hana gerale jeroh pedeh, ike nguk kite lanjuten. Daripada kite umroh berkali-kali, berkali-kali, tapi samping umahte ara jema susah. Jema susah. Memang kadang-kadang begini ya, arti ketika berbicara tengaha, hana tengaha kepedulian ga. Kepedulian sosial. Arti i wan masyarakat Gayo kepedulianne tinggi. Aku kuinget tengaha ketika aku beluh ku Banda Aceh ni, ara nenek tengaha ga. Seorang jema tue lah, jema tue nge nenek-nenek. Kebetulan memang tutur kite ho kadang-kadang jema tue a pe akante ga. Kebetulan jema tue ne berakan aku ku we. Tue nge memang, ke umur seni mungkin ike waktu oya kite hitung 80 tahunan umure. Oya pernah iosahe sen 5 ribu. Arti ketika aku beluh ku Banda ni, iosahe sen 5 ribu. Ini jadi kin hana. Itu memang oya iosahe, oya iosahe hana. Kemudian ara sara mi tengaha almarhum jema i kampung. Begitu, agar betihe aku ulak. Jadi kite tengaha ke remalan. Ari kampung ni remalan ku hana, ku jelen kul ho, male-male naik motor. Asa mana mudemu urum we, aklok ne BP. Ini wa ara kene. Ini wa ara jadi. Arti munosah oya sehingga kite i ranto ni, lagu geh kene Samsul ne, kite gere berani main-main. Berani. Karena kite beluh ku Banda ni tanggung jawab sosialte, kite imatai jema perasaante. Kemudian ketika ulak seni kite turah siap. Paling kurang ke jemana ke minimale ke ceramah. Walaupun mugegir, bisa ceramahte kemudian oya menjadi hana, menjadi sara kebanggaan ni jema tuente, ibunte, bapakte bangga, we kire beta ga. Tapi seni ni kadang-kadang masyarakat i Gayo, lagu geh kene kite ne gere ara ne tanggung jawabe. Dan kemon te kukunei ku mahasiswa sebenarnya gere ara, nume masyarakat Gayo pelin. Ara 40 mahasiswa i wan ruangan kukunei, geh kene aku ini male ulak ku kampung ini, hana nge siap ningkam bahan ceramah kene. Gere ara. Gere ara geh kene. Hana ti gere ara, te gere ara kinie masyarakat a. Jadi seni jema kadang-kadang hana tanggung jawab gere ara ne ga, kemudian kepedulian gere ara ne, ini sebenarnya lagu geh kene Samsul ne, ini keuripan men ke sebenarnya gere susah. Dan tidak harus hilang ke beta ya ga. Arti gere turah osopen lagu oya. Arti karena kemajuan teknologi, kite gere nguk ceramah ne ke gere nume oya, nume oya masalahe ga. Ini ke anu ya. Kemudian bah mi, ku Ibu Hayati mi, ini ke lagu pengalaman Samsul ne, arti tanggung jawab, hana, kepedulian. Mungkin ini Ibu Hayati, mungkin ari Takengen juga, kupikir gere gip pengalaman si lagu anu ya ga. Tentu lo, tanggung jawab tengaha ke kite sebagai ilmuwan kira-kira munejer jema. Ibu Hayati, hana pengalaman-pengalaman Ibu Hayati ketika tengaha beluh ku Banda ni, ketika ulak raya ho hana kira-kira sebagai mahasiswa hana si menjadi kewajiban perasaante, walaupun menurut jema itu bukan kewajiban, kan? Cube Ibu Hayati. Jadi ke kami tengaha tradisi kami, sebagai mahasiswa, ta ulak pasa, ulak pasa oya nge ara roster. Nah, baik ari gere peduli, apakah jurusante matematik, bahasa Inggris, yang penting nge beluh menjadi mahasiswa kene. Berarti kene nenek ni siswa kene. Jadi, nge ara roster malam ini polan penceramah. Ternyata setelah kami kumpulen, si jurusan matematik a pe cukup jago berceramah. Hana kene bahwa Islam itu adalah matematik. Coba Ibu lihat, kene ke. Nah, ini ceramah ni pong le jaman aki ngeti. Coba Ibu lihat. Salat subuh 2 rakaat. Angka 2 itu apa? Nah, salat zuhur 4 rakaat. Angka 4 itu apa maknanya? Asar 4. Magrib 3. Munerjemah noya pe nge sawah peningen te rasae. Jadi, one berpikir kite, timbul pemikiran-pemikiran te. Jadi, ilmuwan-ilmuwan si bermacam-macam latar belakang ni, one menurut saya ilmu memberikan pencerahan ku kite bahwa begitulah kayanya ilmu Allah dari berbagai dimensi, semuanya bermuara mengenalkan diri kepada Allah, pada Tuhan. Ya. Meh oya setelah kite nge berhasil lagu nini, jadi waktu nge hana, karena kite jaman na bergaul di mesjid atau menasah, seni pe nge ara kurang, oi, listrik te gere berberen, mersah ni kene. Wah, hana, ambal ke. Gere sungkan pakea muniro ku kite. Nah, bahkan kite pe bangga, hana si gere ara i mersah te. Hana bubukan kam ara ke, ari ge pe nguk kite anu. Apalagi tradisi masyarakat i anu, i Bener Meriah mane, menjamui 1.500 anak yatim. Itu satu kebanggaan. Jadi, oya adalah partisipasi para pemikir-pemikir, para petinggi si anu. Jadi, walaupun melalui kene Pak Samsul ne, seni jaman teknologi nge mudah. Pakea ara catatannya, woi, kami belanja anak yatim, ara ke sumbangan. Gerep saat itu 200 ribu kite kirim. Nah, begitulah kira-kira tanggung jawab sosial te ku masyarakat te. Kemudian, Bami, ini ke, Bami, dang-dang anu ya. Ini ke kite lagu-lagu kene Ibu Hayati ne, Sul kah. Ketika kite berbicara umpamae ara, sebenarnya turah ara komunikasi ni kah. Artie komunikasi antara kite si iwan i ranto urum masyarakat si so. Itu sebenarnya kan kite ke bahasa lagu na, kite ni kan menjadi tanggung jawab masyarakat kah. Kite beluh tengaha, umpamae, iosah jema belenye. Kemudian begitu seni ulak kah, gere mungkin kite menjadi hana, kosong. Menjadi kosong, sawah kone pejejik. Beta ke gere ara bermanfaat bang murip te kah. Mungkin ini ku Samsul mulo ini, Sul. Ketika ini kan mungkin hana realita. Ini kan realita, ko ulak mane ari Takengon, kebetulan Ibu Hayati gere ulak mane, maksudnya nengon wan putu kah. Bahwa ini kan kune nengon ko masyarakat i kampung ketika ulak mane. Ini boleh jadi ari sisi fenomena hana si jema tue, kemudian kekanak dan seterusnya kan, si kira-kira menarik si male iceriten ko ku jema tue, ya. Berdasarkan pengamatan sire lalu kan. Jadi kondisi masyarakat nge lebih pragmatis ini. Jadi kadang ke kite cerita idealis, lagu ikedikie kite. Lagu si gere mungkin ne zaman now ni kene. Ulak lagu ya. Jadi kondisi masyarakat nge pragmatis ini mungkin juga ara hubungan ni urum hana gerale. Ya, mungkin kondisi sosial politik si berkembang iwan masyarakat. Padahal, hana gerale, ike si pragmatis ya bagi kite ilmuwan ni ke gere menarik tu untuk dibahas kan. Jadi hal-hal yang idealis lagu si kune ya, lagu si berat tu menjadi temae. Jadi wan, hana gerale, tema-tema wan WA pe ke kite pada saat kite pong alumni, sara alumni sekolah menengah atas di Takengon, saat tema-tema yang berbau, hana gerale, ilmu, idealis, sara roa we si menanggapie. Ya, ya. Tapi ke kite angkat isu-isu si, hana gerale, si pragmatis, dele renye nimbrung. Ini artie ke gere tertarik ne. Ya. Jadi gere tertarik ne, hana gerale, mungkin ku buet jeroh a gere tertarik ne, mungkin karena biasa si pragmatis ni delenan si gere anu, si gere jeroh mungkin. Jadi mungkin ini sara masalah kul, ike, hana gerale, ke sempat oya menjadi ideologi ku kite, ku masyarakat Gayo, maka mungkin masyarakat Gayo mungkin akan punah. Ya. Karena itu ke ara ke Melalatoa irumusne, sahan sebetule urang Gayo, urang Gayo ke ara sipete, hana gerale, gemasih, semayang, hana gerale, rajin, kemudian ara sara nilai ya si mendorong urang Gayo bersikekemelen. Bersikekemelen. Ya, semakna, hana gerale, fastabiqul khairat ke bahasa ini agama ke. Jadi ke misalnya kite nge urum-urum pragmatis mungkin ke bersikekemelen pe nge ku hal-hal si materi. Ya. Si A mobil ni, hana gerale, ayu, si B pe pengen ayu, jadi lebih hedonisme. Lebih hedonisme, ya, jadi ke gere penah selese. Gere penah nengon ku hana alam idealis, ya, ke berhubungan ilmu pengetahuan. Nah, ini si fenomena si kurasakan di masyarakat si hana si diskusi sempat urum-urum aku. Menarik sana si sawahni Samsul ne ketika, hana, sebenarnya ara sara geh kene tokoh. Ketika, hana, zaman seni adalah zaman yang paling buruk, adalah zaman yang paling rusak dibanding zaman jahiliyah pada masa Nabi. Kenapa? Karena pada zaman modern ini yang hilang dari masyarakat adalah nilai. Arti geh kene kone nilai si ara masyarakat, nilai gemasih gere ne ara. Nilai semayang gere ne ara. Nilai hana, sana? Setia. Setia gere ne ara. Nilai kepedulian gere ne ara. Sebenarnya geh kene Abraham Maslow, oyale menyebabkan seni masyarakat numen tine Gayo. Bewene masyarakat ni si muloi. Sebenarnya masyarakat seni ke masyarakat si kite anggap hana si gere ara masa jahiliyah seni. Bewene kejadian-kejadian si ara i masa jahiliyah seni menjadi, hana, padahal menjadi perasaante menjadi tradisi. Jema bunuh diri biasa, jema mununuh biasa. Seni hana-hana si gere ara ne rege. Jadi gere ara ne hal-hal si memang si kite nilai murege ken dirinte gere ara ne. Mungkin i wan masyarakat lagu si angan kena, mungkin masyarakat Gayo di antarae edette ne nge osop. Ike ketika kite ho gere mutradisi, gere muedet ne, lagu ini di antara umpamae gere ara ne nilai silaturahmi ne ke. Arti tetangga pe kadang kurang. Kadang gini ya, wan murip keluargante pe gere kite entong ne. Ya. Kalo becerak ni Bu Hayati ne gere kite entong ne keluargante, apalagi kuburan. Ya. Ike becerak kubur ne, hana si entong kena ke beta ya ke, hana si bersih, hana si begini. Ini ya ke nilai-nilai idealis ke. Ya. Nilai idealis si tertanam i wan kite, mungkin ini menjadi kajiante, ini penonton si umah bewene. Ini nge, hana, kondisi ni masyarakatte secara umum, hal-hal si seharusnya kite jegei, beta ya ke. Si seharusnya kite jegei, tetapi wan masyarakatte nge muloi osop kan hana. Karena boleh jadi kite gere peduli ne ken hal-hal sifatnya mendasar. Hana ti gere peduli, padahal kite pe gere mesen. Tetapi kite seolah-olah munengon jema mesen pe, geli atinte munengon jema mesen pe, gere senang atinte kan. Ini mungkin ama ine, sudere si ara i umah bewene, penting kite renungen, ini makna ni reraya. Ini Bu Hayati, ini ke lagu-lagu geh kene Ibu Hayati ne, i kite ara ke kecondongan misalnya, si selama ini umpamae keluarga-keluarga kurang mampu. Lagu geh kene Ibu Hayati ne, ara sara kecondongan Bu Hayati si tanamen ku diri seni, si keluarga gere mampu. Ya. Apakah Ibu Hayati munentong masyarakat gere mampu atau keluarga gere mampu? Ini juga mulai isadari Ibu. Oh, jadi waktu blusukan ku daerah-daerah, ini selama 5 tahun nge kualami, nge kujalani. Jadi, ketika aku main ke daerah, satu segi sebagai keluarga. Ya. Termasuk anggota keluargante, kene Tuhan pe ke, qu anfusakum wa ahlikum. Jaga dirimu, keluargamu, keluargante mulo si kin entong. Ya. Ini termasuk keluarga, tapi kita berpikir, keluarga-keluarga si ara mulo kite periode dekat bertetangga, hana ti gere engone. Ya. Boh kite nge gip gere kite engon. Hana ti si dekat ni gere engon ne. Ya. Ara pejabat keluargante, oya ni ara si anu tetanggante. Hana ti gere engon ne masyarakat lagu nini. Nah, jadi oya si kite melasi. Ya. Jadi, masyarakat yang lagu nini dele. Nah, jadi ke mayo kite kumpus-kumpus, pake gere berani tangkuh. Ara beberapa kategori masyarakat gere berani tangkuh we ku deret ni bergabung urum masyarakat kite, bahwa kan we merasa diri gere sanggup mudemu urum kite. Ya. Begitulah karena we merasa minder. Karena lagu ling ni Samsul ne, hana, main anu, berlomba-lomba ne, hana. Oh, bersikekemelen. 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 Nah, jadi kite gere mampu bersaing urum sudere-suderente atau tetanggante, akhirnya kite mengurung diri, menutup diri. Gere berani tangkuh. Nah, gere berani tangkuh kite. Boh, bewen misalnya, atampus. Boh, ya. Boh mien ama ine, sudere si ara i umah bewene, pora mi kite lanjut mien dialogte, kite sama kesempatan berita komersial melalui ini.